Ras si ciken-ciken, ras perninin, ras si ngalo ulu emas. Kalimbubu kami, piga-piga wari si enggo lewat, kami reh ku rumahndu, peseh pudun mata kerja bere-berendu si kam erbere-bere, kempundu si kam erkempu. I jenda kalimbubu kami, lit nge kita la jumpa, tah masuken kami saja arah teruh labahndu, bage pe tah apai kami nca, e pe ola kam sangkut ukurndu saja bage ngenca kin kebeluhen kami. Bage pe idah kami kam pulung kang kerina reh, seh i jenda meriah kal ukur kami. Jenda ko. Jenda ko. Man banta sukut, Perangin-angin mergana, enda pe enggo idah kami kita tampak jenda, enda pe meriah kal ukur kami. Bage pe ras teman meriah kerina. Ya. Tah lenga i jenda, lenga kam salami kami sada persada, arah pengeras sorana me kam isalami kami. Bage man kam anak beru kami, si enggo erlatih-latih mulai kenca mulai, mulai kita karaben rumihin nari seh asa gundari, enggo akap erlatih, e pe melala kami mindo bujur man bandu. E maka, manlah lebe kari kita, maka kita mulih ku rumahndu sekalak-sekalak. Tambahi, tambahi, kita. La kari mejile. Ya, jadi tambahi kami ranan sembuyak kami. Ini ndai dah kam man kam kalimbubu kami rikut ras puang kerinana. E maka mindo kal kami anak berundu Tambar Malem. Gia kari enggo kari kita man, adi lenga dung acara e, erpengarapen kami kerina anak berundu. Jelah lebe kam kari, dung kari acara e maka kam mulih. Acarandu kalimbubu kami, bagenda nge maksud kami. Jadi, em ning kami, arapen kami, kami anak berundu Tambar Malem. Nah, jadi, kari pe dah kam lit nge kari panggung 12, iban anak beru menterindu, anak beru kami, anak beru singukurindu, kari embar-embarindu kami. Kami i bas nehken kata pengalo-ngalo enda kurang bage denga nca kin ngasupen kami. Bujur, mejuah-juah kita kerina.